པའི་ཚང་ངི་དུན་ལ་ཡོད་ཁན་ལ་དྭགས་སིན་མོ་ཊར་སི་ཀ་ནེ་ཐུག་གི་སད། ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ནང་ཚུལ་གུན་དང་ཉམ་པོ་ང་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་སྐུ་ལ་ནང་ཚུལ་ཁག་ཅན་གུན། ལེ་ནང་ང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་ནི་ཡོ་གའི་ཞག་རྩི་ཅེས་སི་གྲ་སྒྲིག་གུན་ནི་སྐོར་ལ་གསུང་གྲོས་མཛད་ཅེས་ལ་རྫོང་དཔོན་ནི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་ཚོགས་པ་ཞིག་ཚོགས་ཏེ་ནོག། ལ་དྭགས་སྨོན་ལམ་ཆེན་མོའི་དེ་རིང་ཞག་བཞི་པའི་ཞག་ག་གོང་ས་མཆོག་གི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཅེས་ལ་ཅུ་ལི་ཀུ་ཤུའི་ལག་ཚུགས་བཙུགས་ཅེས་དང་སྨོན་ལམ་ཚོགས་ས་མཛད་དེ་ནོག། ཡང་ཀར་གིལ་རྫོང་ངི་སློབ་གྲྭ་སོ་སོའི་བར་ལ་ཝོ་ལི་བོལ་ལི་འགྲན་བསྡུར་འགོ་འཛུགས་སོང་སྟེ་ནོག། ཀ་ས་ཏ་ནང་ཚུལ་གུན་ཞིབ་གསལ་དང་ཉམ་པོ། ལེ་ནང་ང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་ནི་ཡོ་གའི་ཞག་རྩི་ཅེས་སི་ཕི་འ་གསུང་གྲོས་མཛད་ཅེས་ལ་ལེ་རྫོང་དཔོན་སན་ཏོ་སུག་དེ་བའི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་ཚོགས་པ་ཞིག་ཚོགས་ཏེ་ནོག། འི་ཏུས་འཐུས་མི་གུན་ནི་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་21ནེ་25ཚུག་པ་ཡོ་གའི་སྒྲིག་རིམ་སྣ་ཚོགས་གྲ་སྒྲིག་མཛད་ཅེས་དང་ཚེས་21གི་ཞག་ག་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་ནི་ཡོ་གའི་ཞག་གི་མཛད་སྒོ་ཆེ་ཤོས་གྲ་སྒྲིག་མཛད་ཅེས་གུན་ནི་སྐོར་ལ་གྲོས་བསྡུར་མཛད་དེ་ནོག། ཚོགས་པའི་རིང་ལ་དགེ་སློང་སངྒ་སེ་ནས་ཡར་རྒྱས་ཤུགས་ཆེན་དང་ཉམ་པོ་ཆེན་ཡོད་ཁན་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ང་ཡོ་ག་དང་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ནི་དགོས་འདུན་ཆེན་མོ་ཡོད་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཤད་ད་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་རྫོང་དཔོན་ནི་མི་མང་སི་ཁམས་བདེ་གྲངས་པོ་བོར་ཅེས་སི་ཕི་འ་ཡོ་ག་ཞག་དང་ངི་མི་ཚེ་ཁག་ཞིག་མཛད་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་རྫོང་ངི་ནང་ང་སྐོར་གཡེང་ལ་ཡར་རྒྱས་སལ་ཅེས་ལ་སྐོར་གཡེང་པའི་ ན་ས་རྩ་ཅན་གུན་ནི་ཀ་ཡོ་གའི་ཁག་སོ་སོ་མཛད་ཅེས་ལ་བསླབ་བྱ་སལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། འི་ན་ཏུས་ལ་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་21གི་ཞག་ག་ལེ་རྫོང་ངི་རྫོང་ཁག་སོ་སོའི་ནང་ང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་ནི་ཡོ་གའི་ཞག་གྲངས་པོ་ཉམ་པོ་རྩི་ཅེས་ལ་SDMདང་ལས་ཁུངས་སོ་སོའི་དཔོན་པོ་གུན་ལ་ཀ་སྤེལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། སྤྱི་ནོར་གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་མདུན་ད་ལོ་དགུང་གྲངས་90འ་ཕེབས་ས་མཛད་ཅེས་དང་འབྲེལ་ཏེ་གོང་ས་མཆོག་གི་སྐུ་ཚེ་སྐལ་བརྒྱར་བརྟན་ཅེས་སི་ཕི་འ་ཅོག་ལམ་སར་དྷརྨ་སེན་ཊར་རི་ཀ་སྐྱབས་རྗེ་ཁྲིག་སེ་མཁན་པོ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་དགེ་འདུན་བཙུན་མ་དང་དད་ལྡན་མི་མང་གུན་ནི་ཅུ་ལི་ཀུ་ཤུའི་ལག་ཚུགས་115བཙུགས་པ་མཛད་དེ་ནོག། ཡང་མི་མང་གུན་ལ་གཟའ་ལྷག་པ་རིམ་སི་ཤིང་ཏོག་གི་ལག་ཚུགས་བཙུགས་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། ལག་ ཚུགས་བཙུགས་ཁན་ནི་དེ་ནེ་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་གཙོ་བོ་མཛད་ཁན་དེ་ནེ་པདྨ་ཤྲི་ཁྲིག་སེ་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དེ་ནེ་ང་དང་ང་ཕེབས་པ་མཛད་དེ་ཞག་ནང་དེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་དང་དེ་ནེ་ང་དང་དབུ་མཛད་ཟུར་གྱི་དེ་ནེ་ང་དང་ལ་ཟ་དབུ་ཆོས་དང་དེ་ནེ་ང་དང་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ལ་སམ་པ་ཚང་མ་དེ་ནེ་ང་དང་ཡི་ག་འཛོམས་མ་མཛད་དེ་དེ་ནེ་ང་དང་སྐུ་མདུན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་སྐུ་ཚེ་དེ་ནེ་ང་དང་བརྟན་ཏེ་ཡང་ནེ་ཡང་ལ་དྭགས་ལ་ཕེབས་སེ་དེ་ནེ་ང་དང་ཁོང་ངི་ བྱིན་རླབས་པོ་དེ་ནེ་ང་དང་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་ངི་ལ་དྭགས་མི་མང་སི་ནང་འཇུག་ཅེས་སི་དེ་ཡ་དེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ནེ་ཡི་ལག་ཚུགས་པོ་བཙུགས་པ་མཛད་དེ་ནོག། དེ་རིང་དེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་དགུང་ལོ་90ཤོད་པའི་དེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་བཀའ་ནང་བཞིན་དེ་རིང་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་དགོན་པའི་ཚོགས་འདུ་དེ་ནེ་དྷརྨ་སེན་ཊར་ནང་དེ་ནེ་ཙོགས་དེ་ནེ་ལག་ཚུགས་ཞུ་རེ་ལག་ཚུགས་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནེ་ང་དང་བཙུགས་ཀ་མཛད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཤིན་ཅང་ཡང་དེ་ནེ་ང་དང་ཡུལ་ཙོགས་སེ་དེ་ནེ་ཡང་བཙུགས་ཀ་མཛད་ཅེས་ཚང་མས་དེ་ནེ་ཐུགས་འགན་བཞེས་ཏེ་དེ་ནེ་ང་དང་བཙུགས་ཀ་མཛད་དགོས་ཤེས་སུ་མ་ཁག་ཆེན་པོ་ནོག། ཡིན་ནི་བས་དེ་ནེ་སྐུ་ཚེ་མ་ནེ་ང་དང་རིང་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ཁག་ཅན་ནོག། ཚང་མས་ཐུགས་སྨོན་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ཐོག་ནེ་དེ་ནེ་ཡི་ལག་ཚུགས་གུན་དེ་ནེ་ང་དང་བཙུགས་ཀ་མཛད་ཞུ་ཅེས་ཞུ་ཅེས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡི་དགེ་འདུན་མང་པོ་ཡི་ཀ་དེ་ནེ་འཛོམས་མེ་སྐབས་དེ་ནེ་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སོང་། ཚང་མ་ལོག་སྟེ་དེ་ནེ་ཡི་ཀ་དེ་རིང་མ་ནེ་མ་ང་དང་ཤིང་ཏོག་ལག་ར་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་བཙུགས་ཀ་མཛད་དེ་བོ་ཚང་མའི་ཕི་འ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨིན་ནོག། ཡང་ངའི་ལ་དྭགས་སི་ཡུལ་མི་ཚང་མ་ཡོད། དེ་ནེ་དེ་རིང་ངི་ཞག་ག་དེ་ནེ་ཚང་མས་ཙམ་ཞིག་ཉན་ཐུབ་ཤིང་ཏོག་ལག་ར་བཙུགས་ཀ་མཛད་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཅེས་སི་ཕི་འ། དེ་རིང་ནང་ཚོགས་དང་དགོན་ཚོགས་གཉིས་ཀའི་ཟུང་འབྲེལ་ལ་དེ་ནེ་ཡི་ཀ་གོང་ས་མཆོག་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཅེས་སི་དེ་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་ལི་མཚོན་ཆེད་དུ་དེ་ནེ་ཆོས་སི་གཙོ་གནད་དྷརྨ་སེན་ཊར་རི་ཀ་དེ་ནེ་ཤིང་ཏོག་གི་ལག་ར་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཆེད་དུ་དེ་ནེ་115ཙམ་ཞིག་དེ་ནེ་དེ་རིང་འདེབས་འཛུགས་མཛད་དེ་ནོག། NCCཀེ་ཌེཊ་10ཅན་ནི་སྡེ་ཞིག་ཨིན་ན་སྡེ་ཚེས་18དེ་ཞག་ག་འཛམ་གླིང་ངི་ཚང་མའི་སང་རིའི་མཐོ་ཤོས་མའུནཊ་ཨེ་ཝེ་རེ་སི་ཀ་གྲངས་པོ་དང་ཉམ་པོ་འཛེགས་ཏེ་ལ་དྭགས་མ་ཚད་རྒྱ་གར་རི་ཆེ་བ་མཐོན་པོ་བཅོས་ཏེ་ནོག། ཨིན་ན་སྡེའི་ཁྲོད་ལ་དྭགས་ནེ་བུ་ཚའི་ཀེ་ཌེཊ་པདྨ་རྣམ་རྒྱལ། བུ་མོའི་ཀེ་ཌེཊ་ཨ་བི་དཱ་ཨ་ཧྥ་རིན། དམག་མི་ཧ་ཝལ་དར་རིག་འཛིན་རྡོ་རྗེ་དང་འཇིགས་མེད་རྣམ་རྒྱལ་ཐེ་སྟེ་སྡོམ་འཐུས་མི་10ཡོད་དེ་ནོག། འི་བོ་སང་སྔོན་ལ་འི་NCCཀེ་ཌེཊ་གུན་ནི་སྦྱོང་བརྡར་རི་ཁག་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ཨབ་རིལ་ལི་སྡེ་ཚེས་26གི་ཞག་ག་ལུ་གུ་ཆེ་རི་ཀའང་གྲངས་པོ་དང་ཉམ་པོ་སྟེ་ཨིན་པིན། ཡུལ་ལི་དང་ནི་ཡོན་ཏན་ནི་ཐབས་ཇུས་སོ་མའི་ཁག་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཨོཕ་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཕྱོགས་ནེ་རི་ལྗོངས་སི་སྐད་ཡིག་བསླབ་ཅེས་ལ་ཤེས་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཞིག་དང་ཨིན་ནོག། ནུབ་རེ་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་སི་ནང་ང་རི་ལྗོངས་སི་སྐད་ཡིག་ག་ཡར་རྒྱས་སལ་ཅེས་སི་དམིགས་གཞི་དང་ཉམ་པོ་སློབ་ཕྲུག་གུན་ནི་ཕྱོགས་ནེ་བུ་ནུ་སང་ཅན་ནི་སྐོར་ལ་ལ་དྭགས་སི་སྐད་དི་ནང་ང་ཟློས་གར་ཅིག་གཟིགས་ར་ཕུལ་ཏེ་ནོག། ཡང་བོ་ཊི་སྐད་དི་མཁས་པ་ཚེ་རིང་བུ་ཁྲིད་དང་ཀོ་ལེཇ་སི་སློབ་སྤྱི་ཚེ་དབང་དངོས་གྲུབ་གུན་ནི་རི་ལྗོངས་སི་སྐད་དི་ཕན་ཐོགས་གུན་ནི་སྐོར་ལ་ཤད་ད་མཛད་དེ་ནོག། རྫོང་ངི་ཀོང་རེས་ཀ་མི་ཊི་ཕྱོགས་ནེ་ཁ་ལ་ཙེ་ནང་ང་སབ་ཌི་བི་ཞན་ནི་ལྡན་ནི་སྡེ་ཡིག་ཚང་སོ་མ་ཕེ་ཡ་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་ཀོང་རེས་སི་ལས་ཚན་པ་ཚང་མ་ལྷོ་ཏུན་སྐྱོད་དེ་དོན་གྲུབ་འཕྲིན་ལས་བ་ལུ་སབ་ཌི་བི་ཞན་ནི་ལྡན་ནི་ཀོང་རེས་ཀ་མི་ཊི་ཁྲི་པ་དམ་མ་མཛད་དེ་ནོག། ཡིག་ཚང་སོ་མའི་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་ལི་མཛད་སྒོའི་སྐབས་རྫོང་ངི་ཀོང་རེས་ཀ་མི་ཊི་ཁྲི་པ་རིག་འཛིན་རྣམ་རྒྱལ་གཙོས་པའི་ཀོང་རེས་སི་འགོ་སྐྱོང་དང་ལས་ཚན་པ་གུན་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པིན་ཞུ་རུག། KVK ཀར་གིལ་ལི་ཕྱོགས་ནེ་ཚེམ་པོ་དང་ཚེམ་དྲུབ་སལ་ཅེས་སི་སྐོར་ལ་སྦྱོང་བརྡར་སལ་ཁན་གུན་ལ་དེ་རིང་མཛད་སྒོ་ཞིག་གི་སྐབས་ལག་ཁྱེར་གུན་བགོས་ཏེ་སལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་ཆོས་སྐོར་སར་ན་སི་སྤྱི་འཐུས་ནཱ་སིར་ཧུ་སེན་མུན་ཤི་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་དང་སོ་ནམ་ལས་ཁུངས་སི་དཔོན་པོ་ར་ཛི་ཡ་བ་ནུ་རྩི་བའི་སྐུ་མགྲོན་པའི་ཚུལ་ལ་ཐུགས་ས་མཛད་དེ་ནོག། शाबाश। शाबाश। जो 40 गर्ल्स ने ट्रेनिंग विंटर में कंप्लीट किया, उन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहती हूँ। सर, आपकी रिकमेंडेशन पर हमने यहाँ पर हम स्किल के तीन ट्रेनिंग कर सकते हैं, सर, केवीके में, जो 1 मंथ का होता है। ངའི་ཏ་རབ་ནེ་ག་ཏོ་སཔོརྚ་གོས་ཤེས་ན་ཆ་ཧེན་ཏ་མེ་ཤིན་གོས་ཤེས་ན་ཆ་ཧེན་ཏ་ཨེམ་བྲོ་ཌ་རི་མེ་ཤིན་གོས་ཤེས་ན་ག་ཏོ་ནིཊ་ཊིང་མེ་ཤིན་ཡ་སུ་ཝིང་མེ་ཤིན་གོས་ཤེས་ན་ག་ཏོ་དོ་གང་མ་ང་ཏང་མ་ངན་ཅི་ལེན་ཏ་དེ་ཅང་ཌི་མཱནྚ་ཡོད་ན་ག་ཏོ་ཨེཔ་ལི་ཀེ་ཤན་ཁྱོང་ཞིག་ཡིན་ཏེ་མ་ན་གྲུབ་གྲུབ་ཅོས་སེ་པཱན་པཱན་ཆེ་ཆེ་བོ་མོའི་གྲུབ་ཅོས་སེ་ཏ་ས་ཡིན་ཏ་འདི་ཀ་ལོབས་སུག་འདི་ཧུ་ནར་པོ་སིརཕ་ཡིན་ཏ་ཚག་པ་ཏ་ཞག་ཙེ་མེན་ཡིན་ཏེ་དུན་ལང་དུ་ ཕེ་ལ་ཡི་བོའི་ཀོ་ཤིཤ་བ་ཅན་ཡིན་ཏེ་ཡུལ་ལ་ཡང་བོ་མོ་ཁོང་ཨང་ཁྱོང་སེ་ཁོང་ཨང་ཨིན་ཀ་རེཇ་བ་སེ་གྲུབ་ཅོས་སེ་ཡིན་ཏེ་དེ་ཡང་ལག་ཐུད་པ་སེ་དུ་བ་ན་ཀ་ཏོ། ཨིན་ཤ་ཨལ་ལཱཧ་ར་མཱན་བོ་ཧོད་ཇལ་ཏི་ང་ཏང་ཧེན་ཌི་ཀྲེཕ་ཊི་ལའིན་པེ་ནུག་དུན་ལ་ཆ་ཅིང་། Next name, Sakina Banu, daughter of Muhammad Raza. Yes, sir. Sakina. ང་ཅང་ཨེག་མ་ཧི་ནི་KVK ཀ་ཨེམ་བྲོ་ཌ་རི་ཊྲེ་ནིང་ཏང་སྤིན། འོ་དོ་ཏང་མ་ན་ང་ཅང་ཌོག་ཊར་མེམ་ནཱ་སི་རིན་ནི་ང་ཏ་ཧ་དིལ་སེ་ཤུཀ་རི་ཡ་ཨ་དཱ་བེ་དུ་ན་མེམ་ཕི་ཟི་ཡ་ང་ཅང་ཏ་ཧ་དིལ་སེ་ཤུཀ་རི་ཡ་བེ་དོ་མོ་བ་སེ་ང་ཅང་ས་འོ་ཙོ་བ་སེ་ན་དོ་མོ་བ་སེ་ང་ཅང་རིང་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་པོ་ཏང་སྤིན་དུ་ན། ཀྲི་ཤི་བི་གན་ཀེན་དྲ་ཀར་གིལ་ལི་ཕྱོགས་ནེ་དེ་རིང་ཛ་ཛ་ཅིག་གི་ཨེམ་བྲོ་ཌ་རི་ཨིན་སི་ཊྲག་ཊར་ཊྲེ་ནིང་དེ་རིང་ཨ་ཐམ་ཨ་ཆོས་པ་སོང་ག་ཡོད་ནུག་ཕེ་ཕ་རོམ་པེ་སུ་སྟེ་ཀ་ཀོན་སི་ལར་ཆོས་སྐོར་ནཱ་སིར་མུན་ཤི་ཡུག་སི་གིན་དོ་ན་ཙོགས་ལ་སི་ཊུ་ཌེན་ཊ་40་ནེ་ནུ་ཧི་ས་ལེན་མ་སོང་། དུར་དར་ཤན་ནིའུ་སི་ཕེ་ཀར་གིལ་ལི་ང་མན་སུར། ལ་དྭགས་སི་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པའི་ནང་ང་དགེ་འདུན་གུན་ནི་སྡེ་སྤྱི་འཐུས་རྒན་དཀོན་མཆོག་ཚེ་འཕེལ་ལི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་དགེ་འདུན་པ་གུན་ནི་ཐུགས་སྡེ་ཞིག་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པའི་སྡེ་དཔོན་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་དང་ཐུག་ག་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་དགེ་འདུན་པ་གུན་ནི་ CSF འཆར་གཞིའི་ནང་ལོགས་ཀ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ནི་ཡོད་ཁན་དགེ་རྒན་གུན་སྔོན་ནི་ལོ་ 15 ནེ་ཕར་ལ་རྟེན་གཞི་ཅན་མ་ཆ་ཡོད་ཁན་དང་གཟའ་ཕོགས་གུན་ཏུས་སི་ཀ་མ་ཐོབ་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཤད་ད་མཛད་དེ་ནོག། ཡང་སྡེ་དཔོན་ལ་འི་དོན་རྩ་གུན་ནི་སེལ་ཐབས་ཕིང་ཅེས་ལ་རོགས་མཛད་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། རྒྱལ་སྤྱིའི་མཐུན་འབྲེལ་ལི་ཕྱོགས་ནེ་ཏ་ལོ་ 2025 འི་ལོ་བོ་འཛམ་གླིང་སྤྱིའི་ལྡན་ནི་ཀ་མཉམ་རོགས་ལས་ཀའི་ལོའི་ཚུལ་ལ་རྩིས་ཡ་མཛད་དེ་ཞིག་ཏང་ཨིན་ནོག། གཙོ་གཞུང་ངི་ཕྱོགས་ནེ་ཡུལ་ལི་རྒྱལ་ཁག་སོ་སོའི་ནང་ང་ཏ་ལོ་ Farmer Producer Organization བསྡོམས་ 10000 བཙུགས་ཅེས་སི་ཚད་བོར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཨིན་ན་བའི་ཁག་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ནུབ་རའི་སུ་མུར་རི་ནང་ང་ Siachen Farmer Producer Organization Cooperative Limited ཌི་ཡིག་ཚང་སོ་མའི་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་རྒྱ་གར་སར་ན་སི་སྤྱི་འཐུས་རིག་འཛིན་ལྷུན་གྲུབ་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་དང་གཞན་ཡང་སྐུ་མགྲོན་གུན་ནི་ཕྲོ་ཨ་ Assistant Registrar Cooperatives སྐར་མ་བཀྲ་ཤིས་དང་ APYS སི་འཐུས་མི་གུན་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པིན་ཞུ་རུག། འི་ཏུས་སྐུ་མགྲོན་གཙོས་གསུང་བཤད་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཞིག་འགམ་ཡུལ་ལི་ཞིང་འབད་པ་གུན་ནི་ FPO བརྒྱུད་དེ་ཕན་ཐོགས་མང་ང་སང་མང་ང་ལེན་ཅེས་དང་གཞུང་ངི་འཆར་གཞི་སོ་སོའི་ཕན་ཐོགས་གུན་ནི་སྐོར་ལ་རྒྱུས་མཛད་དེ་བཞུགས་ཤེས་ལ་བསླབ་བྱ་སལ་ལ་མཛད་དོ། ཁམས་བདེ་ལས་ཁུངས་ལི་ཕྱོགས་ནེ་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་ 5 འི་ཞག་ག་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལྡན་ནི་ཁོར་ཡུག་གི་ཞག་ཐ་མག་གི་ཞག་ཁྲག་ཤེད་ཐོན་པའི་ནད་དི་སྐོར་ལ་ཧ་གོ་སྤེལ་ཅེས་སི་ཞག་ཚང་མ་ཟུང་འབྲེལ་ལ་རྩིས་ཡ་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། འི་ཞག་ག་ Health Awareness Marathon ཞུན་ཞིག་དང་མི་མང་སི་ཁམས་བདེ་ཕྲང་སྤོ་བོར་ཅེས་སི་ཐབས་སོ་སོའི་སྐོར་ལ་ཧ་གོ་སྤེལ་ཅེས་དང་འབྲེལ་ཏེ་རྒྱང་ཐག་རིང་མོའི་བང་སྡུར་ཞིག་ཀྱང་གྲ་སྒྲིག་ཅོ་ཅེས་ཨིན་ནོག། འི་བང་སྡུར་བོ་སྔ་ཏོ་ཅུ་ཚོད་ 6 པའི་ཀ་གླེ་ SNM སྨན་ཁང་ནེ་འགོ་འཛུགས་སྐྱོད་དེ་ས་བུ་ཕྱོགས་ལ་ཁྱེར་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཡང་ཏ་རི་རོང་ཨི་ཀོ་པཱརྐ་བརྒྱུད་དེ་པི་རྣམ་རྒྱལ་རོ་ཌི་ཀ་མཇུག་བསྡུ་བ་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། འི་མེ་ར་ཐོན་ནི་ནང་ང་ཁག་ལེན་འདོད་ཡོད་ཁན་མི་མང་གུན་ནི་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་ 2 ཚུགས་པ་རེ་ཇིས་ཊྲེ་ཤན་གུན་མཛད་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཡུལ་ལི་གཞན་ཁག་གུན་དང་ཙོགས་ལ་ཁ་ལ་ཙེ་ནང་ང་རྒྱ་གར་ཨ་མེ་རྩི་བའི་ནང་ང་མདོག་གསུམ་ཕྱག་དར་ཉམ་པོ་མི་མང་སི་ཁྲོམ་སྐོར་ཞིག་གི་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་ནོག། ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་ཁ་ལ་ཙེ་ཕྱོགས་ནེ་གྲ་སྒྲིག་མཛད་ཁན་ནི་ཁྲོམ་སྐོར་བོ་ཁ་ལ་ཙེ་ཁྲོམ་ནེ་འགོ་འཛུགས་མཛད་དེ་ SDM མི་ཡིག་ཚང་ཚུགས་པ་ཁྱེར་ཏེ་ནོག། འི་ཁྲོམ་སྐོར་རི་ནང་ང་གཤམ་ཡུལ་ལྗོངས་སི་འགམ་ཡུལ་སོ་སོའི་མི་མང་ 400 ལྷག་ཙམ་ཐུགས་ས་མཛད་དེ་ནོག། ཡང་སྟིང་ནེ་རྒྱ་གར་རི་དམག་མིའ་ཕྱག་བྲིས་ཞིག་ཀྱང་ཀལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། ལྡི་ལི་པབ་ལིག་སློབ་གྲྭའི་ཡ་ཏོ་ཀ་ལ་བི་ཕྱོགས་ནེ་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ང་ཌྲགས་སི་དོན་རྩ་རྒྱས་སིན་ཡོད་ཁན་དང་སེམས་སི་ཁམས་བདེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྒྲིག་རིམ་ཞིག་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཏུས་སློབ་ཕྲུག་གུན་ནི་ཕྱོགས་ནེ་མི་མང་སི་ལུས་སེམས་ཉིས་ཀོ་ཁམས་བདེ་དྲང་པོ་བོར་ཅེས་སི་སྐོར་ལ་ཟློས་གར་དང་གསུང་བཤད་གུན་བརྒྱུད་དེ་ཧ་གོ་སྤེལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། What we really do is support each other. We give students a place where they are heard, respected, and never judged. It's about showing you don't need to follow the crowd, you can lead your own way. ཀར་གིལ་རྫོང་ངི་རྩ་ལིང་ལས་ཁུངས་སི་ཕྱོགས་ནེ་སློབ་གྲྭ་སོ་སོའི་བར་ལ་ཝོ་ལི་བོལ་དང་ཧེན་བོལ་ལི་འགྲན་བསྡུར་ཞིག་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་ཨིན་ནོག། འི་ཊོར་ན་མེན་ཊི་ནང་ང་ལོ་ 14, 17 དང་ 19 སང་ཡོག་ག་ལོན་ཁན་སློབ་ཕྲུག་བུ་ཚ་བུ་མོ་གུན་ནི་ཁག་ལེན་ཨིན་ཞིག་དང་ཨིན་ནོག། ཡང་རྩ་ལིང་ལས་ཁུངས་སི་སྤོན་པོ་ཨ་བིད་ཨ་ལིས་ཊོར་ན་མེན་ཊི་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་མཛད་དེ་ཨིན་ནོག། इंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग आप लोगों को आगे चलना है। फिलहाल आप लोगों की हौसला अफजाई के लिए, आप लोगों से इंट्रोडक्शन होने के लिए मैं दावत Ladakh Legal Services Authority ཕྱོགས་ནེ་འབྱོར་ཁན་ནི་བཀའ་ཁྱབ་ཞིག་ནང་ཞིན་སཔོར་ཊིང་ཨིན་ཇི་ནི་ཡར་སི་ཕི་འ་རེ་ལྟོས་པ་གུན་ནི་ཀ་ནེ་སྙན་ཞུ་ལེན་ཅེས་སི་ཚེས་གྲངས་འི་ནང་ལྡེ་ཚེས་ 30 ཚུགས་པ་སྐྱེད་དེ་ནོག། ཐུགས་འདོད་ཡོད་ཁན་རེ་ལྟོས་པ་གུན་ནི་སྔན་མ་ལྡེ་ཚེས་ 17 ནི་ཞག་ག་བཀའ་ཁྱབ་སྤེལ་ཏེ་ཡོད་ཁན་བེ་ལྡ་ནི་ཀ་རང་རང་ངི་སྙན་ཞུ་མ་ལྡེ་ཚེས་ 30 ཚུགས་པ་སྐང་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཞུ་རུག། ནུབ་རའི་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་ནང་ང་ UG First and Second Semester རི་ནང་ང་ཨེཌ་མི་ཤན་ལེན་ཅེས་ལ་རེ་ལྟོས་པ་གུན་ནི་ཀ་ནེ་སྙན་ཞུ་གུན་ལེན་ཨིན་ཞིག་དང་ཨིན་ནོག། འི་བོ་ནང་ཞིན་མ་ལྡེ་ཚེས་ 20 ནེ་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་ 18 ཚུགས་པ་ཨོན་ལའིན་རེ་ཇིས་ཊྲེ་ཤན་དང་ཉམ་པོ་ཀོརས་སེ་ལེག་ཤན་གུན་ University of Ladakh ཝེབ་སའིཊ་རི་ཀ་མཛད་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་ 19 ནེ་ཚེས་ 24 ཚུགས་པ་ཨི་སི་མཱརྠ་པོར་ཊལ་རི་ཀ་ཕིས་གུན་སྐང་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་ཌོ་ཀུ་མེནྚ་གུན་ལ་ཞིབ་དཔྱོད་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། གལ་ཏེ་གོ་གནས་སྟོང་པ་ལུས་ན་ཇུན་ནི་ལྡེ་ཚེས་ 19 ནེ་ 28 ཚུགས་པ་ལེཊ་ཕིས་ 1000 དང་ཉམ་པོ་ཨེཌ་མི་ཤན་མཛད་ཐུབ་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཡང་ཇུ་ལའི་ལྡེ་ཚེས་ 1 ནེ་ 20 ཚུགས་པ་ཝའིས་ཅན་སེ་ལར་རི་དམིགས་བསལ་ལི་གནང་བ་དང་ཉམ་པོ་ཨེཌ་མི་ཤན་སལ་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཞུ་རུག། པེལ་གམ་མི་ནང་ང་བསྟན་བཤིག་སི་དཔུང་རྒོལ་ལི་སྟིང་ནེ་རྒྱ་གར་རི་ཨོ་པ་རེ་ཤན་སིན་དུར་བསྟན་བཤིག་སི་རྒྱབ་འགལ་ལ་རྒྱ་གར་རི་ལྟ་བ་དང་བསམ་ཚུལ་གུན་མངོན་བཅུག་པ་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། འི་བོ་དང་འབྲེལ་ཏེ་རྒྱ་གར་རི་སྲིད་བྱུས་སི་སྡེ་སོ་སོའི་འཐུས་མི་ཅན་ནི་འཐུས་སྡེ་བདུན་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་སོ་སོའ་སོ་སོའ་ཀལ་ཨིན་ཞིག་དང་ཨིན་ནོག། ཤིབ་སེ་ནའི་ MP ཤྲི་ཀཱནྟ་ཤིན་ཌེ་དབུ་ཁྲིད་དི་ནང་ང་འཐུས་སྡེ་དང་པོ་དེ་རིང་ UAE, ལེ་བྷི་རི་ཡ་ཀོང་གོ་དང་སི་རི་ལེ་ཨོན་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག། ཨིན་ན་ཙོགས་ལ་ JDU འགོ་སྐྱོང་སན་ཇེ་ཇཱ་དབུ་ཁྲིད་དི་ནང་ང་འཐུས་སྡེ་ཞིག་ཇ་པཱན་ལྷོ་ཕྱོགས་ཀོ་རི་ཡ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་དང་མ་ལེ་ཤི་ཡའི་གཟིགས་སྐོར་ལ་སྐྱོད་ཅེས་ཨིན་ནོག། གཙོ་གཞུང་ངི་བཟའ་བཏུང་དང་སྤུས་ཀའི་སྐོར་རི་བློན་པོ་པྲ་ལད་ཇོ་ཤིས་རྒྱལ་ས་ནིའུ་ཌེ་ལི་ནང་ང་ཌི་པུ་དར་པན་ཨན་ན་མི་ཏྲ་དང་ཨན་ན་སཱ་ཧི་ཏཱ་ཨེབ་བི་འགོ་འཛུགས་རྟེན་འབྲེལ་མཛད་དེ་ནོག། འི་ཌི་ཇི་ཊལ་ཨེབ་གུན་བརྒྱུད་དེ་ཡུལ་ལི་ནང་ང་ཟས་སྲུང་སྐྱོབ་བི་ཐོག་ག་ཚད་བོར་ཏེ་ཡོད་ཁན་བོ་འདྲ་འདྲ་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་སི་ནང་ང་རོགས་ཆེན་མོ་ལེབ་ཅེས་སི་རེ་བ་ཨིན་ནོག། एक उपकरण के रूप में ये ऐप देश के कृषि बुनियादी ढांचे और सार्वजनिक वितरण प्रणाली को आधुनिक बनाने में मदद करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि ये ऐप बढ़ी हुई दक्षता, सेवा गुणवत्ता, बुनियादी ढांचे और परिचालन दक्षता को बढ़ावा देंगे। ये ऐप नवीनतम तकनीक के माध्यम से पारदर्शिता और जवाबदेही की सुविधा भी प्रदान करेंगे। प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो भी हमारे पास टेक्नोलॉजी उपलब्धता है, वो उपयोग करके हमारा जो पंक्ति में अंत में जो खड़े हुए हैं, वो व्यक्ति को सरकार का जो वेलफेयर योजना का लाभ है, वो पहुंचाना है, ये हमारा सोच है। རྟིང་མཇུག་པའི་ཀ་གནས་ཚུལ་ཁག་ཆ་གུན་ནི་ཡང་ལན་ཅིག། ལེ་ནང་ང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་ནི་ཡོ་གའི་ཞག་རྩིས་ཅེས་སི་གྲ་སྒྲིག་གུན་ནི་སྐོར་ལ་གསུང་གྲོས་མཛད་ཅེས་ལ་རྫོང་དཔོན་ནི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་ཚོགས་པ་ཅིག་ཚོགས་ཏེ་ནོག། ལ་དྭགས་སྨོན་ལམ་ཆེན་མོའི་དེ་རིང་ཞག་བཞི་པའི་ཞག་ག་གོང་ས་མཆོག་གི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཅེས་ལ་ཅུ་ལི་ཀུ་ཤུ་ལག་ཚུགས་འཛུགས་ཅེས་དང་སྨོན་ལམ་ཚོགས་ས་མཛད་དེ་ནོག། ཡང་ཀར་གིལ་རྫོང་ངི་སློབ་གྲྭ་སོ་སོའི་བར་ལ་ཝོ་ལི་བོལ་ལི་འགྲན་བསྡུར་འགོ་འཛུགས་སོང་སྟེ་ནོག། ཡིན་ནའང་ད་ཉམ་པོ་དེ་རིང་གི་གནས་ཚུལ་གུན་ཐོན། ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ།